Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Alhamdulillah, aijja 1 tarík, 11 mac, 2020, roibar din. Hás gorí añára Aikkafor mazé hondilla dukkór hálot asé soóne. Hodún añárár maa bóin guragara fuain loi hondilla dukkór hálot asé. Ehón zór diyé dé gór bari nái dé, ehón fanír mazé táke dé, endilla dukkór hálotot añára Aikkafor mazé así. Hondilla duk far ókkol añára zuab sual gorím, añára bóinainní duk far dinor kaháni ókkol buzáibou, onotara fúniba bóli acá gorí. Onotara tí keén óiye dé? Añára tí kiyé nái, fut futtí nái, ar táito gór nái, háito bát nái, fut waccé ticcé duk far dé, dui tin fut gór nái, bari nái dé, fut meçir mazé, fanír mazé gúm zaijjé, fut kessú nái dé, na guragara fut zendilla fúla aiccé dé fut. Onotara behála besára dé fut, Aikkafor añárar barir. Ó. Tóu onotara tí gór bari nái? Nái, eggúa nái, kessú nái. Onotara yiánot táko dé? Yiánot táki dé, faní mariya. Ó. Fúla aiccé bóli baddá gír mari, ek gír sóra hañcir mazé táikkum dé baziya meçita. Ó, faní óre. Ó, te faní, fúta faní te. Eggúa tuáñr ki? Zi, eggúa zi. Zi, zamai nái. Zamai nái? Zamai nái. Tóu fuain ín har fuain? Añár. Ó, onor tío zamai nái? Nái, mori giyé. Mori giyé. Tóu onotara gór egánot táko dé ki? Ó, e ze egánot táki dé. Soóne báiyain, añárár maa hála ókkol hondilla dukkór hálot asé, hondilla ocántir mazé táke soóne. Gór bari nái dé, fanír mazé táke dé ehón. Endilla dukkór hálotot gór soóne hondilla báñga súra. Ehón zór diyé dé, meçir mazé táki no fare dé, fari bisé ehón boi táikke dé, endilla hálotot, dukkór hálotot. Haré buzáiyum dukkór ocánti yián hoibá, baár decór báiyainnoré buzá dé báiyain. Allar waste itaráre sai baade, Allar waste sai baade, itaráre hélp goillé bicí bála óibo. Endilla manúicoré modot gorón sa, añára endilla manúicoré modot no goillé hondilla manúicoré modot gorím, endilla manúicoré modot gorí dí kore Allar torfóttu añára faiyím. Hás gorí endilla manúicoré hélp gorón sa, modot gorón sa. Foicá 30 fut háile bele bát no háibo. Maincé to maikú zar dara faile hon, no faile no hon, fut ain endilla. Kessú ham nái, hor nái dé. Fuain guragara fut, hamai kula fare to fuain nái. Tóu baár decór maincé ki sódde? Baár decór maincé to ekká gorí hon dé, zodi assára gorí mori di faijjé hoilé Allar hañsé suab óibo, tura mora modot fai faijjé hoilé fuzile Allar hañsé, tarálla cúkuriya, asót to masót nuwa asót. Duwari abazi azar azar itaralla bái. Ó, hondilla dukkór hálot asé, dukkór ocánti buzáiyum haré yián hoibá dé, musolman báiyainnoré buzá diyé, baár decór báiyainnoré. Hás gorí hondilla ocánti mazé asé soóne, górgan soóne hondilla. Górgan hondilla asé, ehón zór diyé dé táki no fare dé, ehón telfar mazé boi táikke dé, endilla dukkór ocánti hálot. Faní. Faní saiya fut ain, faní bazi. Lassa mazé gór bani bazi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Tuáñrar hañsé azar azar duwari fut ain. Sailé buli hoilé añáralla bicí cúkuriya. Hondilla ocánti asé soóne. Ehón zór diyé táki no fare dé, telfar ttu zór fore dé, fanír mazé táke dé ehón. Endilla ocánti hálot mazé. Endilla ocánti mazé táke dé báiyain. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ji, añára konten lombor dim, lombor ibálla añára hálatar loi hotá hoitó mone hoilé WhatsApp asé, aimíyo así, beggín así. Añár báiyain loi bídiyo kol sáte hotá hoit faribá, konten lombor de 09264899087. E lombor ibálla WhatsApp goillé añár báiyain egín loi bídiyo kol sáte hotá hoi faribá, lombor arbar hoó zar, 09264899087. Onotara dua goijjó né? Cúkuriya, alhamdulillah, hañsé azar azar dua bazi, fañs ottó fañs bar, no ottó dua. Baár decór báiyain ókkol dua goijjó né, tuáñrare hélp gorí zaibo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.